Kprcham sa ran Kchiir Laaika va Joshua maa 9. Pau bule, Gibeon mii rek ki Joshua ndo hun, malam 9. Maa 9 malam 1 thu. Ungta Jordan ralpha, Jordan ralpha ki mul paam thak kpal mii rek le Lebanon ktongki trun pi lani kpal Hiti mii rek, Amori mii rek, Kanan mii rek, Periji mii rek, Hivi mii rek, ungu Jebus mii rek hava mmaan le krung rek ki hava mlei thu pau arja lamda. Malam 2. Mmaan ni plung khadati thu kurbuk da Joshua le mii Israel rek hin ral ndo duk narani pau sel suk lamda. Malam 3. Pdainu Gibeon mii rek ki Jeriko le Ai tuni Joshua nong tlot mriak in thungta, malam 4, kung sida pau kyrpat suk lamda. Kyrsim naran tuna rek purchul lamda. Jubon kukui thu ju hor lamda. Skoram tun kultrek tutput buyung pursim lamda. Malam 5. Kukok kultrek purlot lamda ungu dona kultrek hilna lamda ungu mani hen dohor in kheng trong le pur o hor lamda. Malam 6. Ungta mmaan ni Gilgal thu Joshua phada ungu Israel nau rek hin hanta the lamda. Nina paam kla ki kleng san ping ulayi paurin na khat ai rel pit san. Malam 7. Pdainu Hivi mii rek kleng hin Israel nau rek ki theda. Langla mi nen betek ini kaam akut thut inu paurin na tithi ran moi? Malam 8. Mmaan ni Joshua hin theda. Nina na asra or in ping. Ungbi Joshua ngi mhin ini theda. Kulen tida paam tua paam ki kleng in tida? Malam 9. Mmaan ni mhin theda. Asra or nina naan Mupurin Pu ming leyi paam kla ki kleng san ping leya. Nini mma mlei thu pau arja inu Jip paam ki mnong tlot mkheng. Malam 10. Ungu Jordan ralpha ngi Astarot thu kpal Amori mii rek krung rek kni Hesbon thungki krung Sihon le Basan thungki krung Og hin nalot mkheng kdo arja dok in. Malam 11. Ungu nin kikver rek le kpaam thungki mii rek mkheng ngi kihin ini hanta the lamda. Nani lamtha adu ja ran them dam ahor inra ungu aman akurdut thi inra mhin ini hanta athe in. Nina naan asra or in ping. Tunva nen nalak ini paurin na khat mi hai thi pik san soi. Malam 12. Nini lamtha kdo sa ran them dam kdo hor sa ina nam kpara in thungki kpurlo in thungva klum me kdo hor sa in pdainu tunva asu in rong da pur o sa. Malam 13. Jubon ren tu ju dohor sa ni pdainu asu in tunva kukui sa. Ungu tuna rek kdo hilna in ungu kukok rek ruka hanto klam troi in roim soren leiji kultret slama. Malam 14. Au leiji Israel nau rek ki Mukpu hin pau khat le klau ma anto pakda kidingi kulrot na lamda. Malam 15. Ungta Joshua ngi mmaan tu ktai pau kulrot nada ungu kring nim am naran pau rin na khat rel pik lamda ungu kurtul ni pi luk chi pik ni rek luk wa anto heppi pau rek sap pau rel sap lamda. Malam 15. Mmaan hin pau rin na pau mrel dil ini ni dum dile mmaan na mubin mii rek mmaan du am chi dat mii rek tide tide dei ro lamda. Malam 17. Ungta Israel nau rek ki mmaan khupi rek para mni kdum na ni thung va klau da jat lamda. Tunva mmaan khupi rek Gibeon, Chephira, Berot ungu Kiriat Jearim. Pdainu Israel Mukpu rin pu ni ngi kurtul ni pi rek luk chi ni rek va pau dorel dok lei ini Israel nau rek va ke yau tide klo lamda. Au leiji kurtul ni pi rek mkheng tu mkheng va luk chi rek ka solda rai slamda. Malam 19. Pdainu luk chi ni rek mkheng a Israel nau rek mkheng hin the lamda. Nini Israel Mukpu rin pu ni ngi pau dorel dok lei ini tunva nini adu thon in ro nini. Malam 20. Nini hanto ilo in jera kring ni am jeda in je. Mmaan hin nini pau dorel dok lei ini nini lung thit sudu sda klai ini. Malam 21. Ungta luk chi ni rek ki mhin ini thida iring sda lamsa. Au leiji mmaan na luk chi rek dothe de proi di kurtul Israel ni pi rek mkheng tumi ding khor le dik suk nong plat lamda. Malam 22. Ungta Joshua ngi ku ksamda on lam theda mhin ini theda. Nen ki bete ini apal dat in chuni. Nina lam kla ki klang in ping, chan ping din tinu. Al heppi adu tuhun sa anda. Du tuhun sa anda. Avang im lei kutuk da tunva nani pau hor sudu snandi ungu naan mi ang che mpak tai thu su ki am inti don le nen rin pu thung ki khor le dik suk nong ru snandi. 24. Mmaan ni Joshua hin athang lam leiji naan Mukpu rin pu ngi msra or Moses hin hava paam mkheng a thuk pal mii mkheng dok e yop thi nara pau dok tum dok leiji naan ak dung ngi atri san ni o leiji asra or nini plek done sa in. Malam 25. Ungu tunva su in nena nang akhut thu ka am chanam ping nang amik sut na thung katra ungu kudri dida dut bin ava nena klos da ni kandi. Malam 26. Ava leiji mmaan ngi Israel nau rek khim khai thung ki plan pik lamda ki e yau klo lamda. Pdainu ava ni lamda. Mmaan ni kurtul Israel nau rek tum ungu Mukpu sulbur thung kira ding khor le dik suk nong Joshua ngi plat lamda. Mmaan ni nor hlit da Mukpu dok sal ra mun thung ngi nong lou da tuni pa thu kam nam. Lali mawang tuni ki Joshua mat kut pacham tua hopsi lai hop pacham kari asa king kan pun pun su pacham su su.